Tha mi a' dol a chur na seann chorcaichean a tha seo gu feum. An-diugh, tha mi a' dol a dhèanamh bodaich-sneachda agus cuideachd fèidh Lochlannach, agus 's e rud cho sìmplidh, cho luath agus cho spòrsail a tha seo a dhèanamh. A-nis, tha mi a' dol a dh'fhàgail feadhainn aca, dìreach mar a tha iad, airson na fèidh, ach airson na bodaich-sneachda, tha mi ag iarraidh an gearradh. Mar sin, cleachdaidh mi am fear seo, champagne, abair thusa, agus tha mi dìreach a' dol a ghearradh pìosan thana, 's dòcha mu cheudameatair, no rudeigin mar sin, mu centimeatair, chan eil e cus gu diofar, dhen a' chorc. Tha mi a' gearradh cearcall dhen aon tiughad bho àrcan nas lugha airson na cinn. Tha mi deiseil a-nis airson am peantadh, 's tha mi a' dol a thòiseachadh le na bodaich-sneachda. A-nis, tha mi a' dol a pheantadh aonan, agus fàgaidh mi am fear eile mar a tha e. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil an corc mar a tha e ceart glè mhath, ach cuideachd, faodaidh sibh am peantadh, agus mar sin, tha geal agam an seo, 's tha mi dìreach a' dol ga pheantadh air feadh a' chorc. Agus nì mi an aon rud leis a' cheann, sin a pheantadh cuideachd. A-nis, gu aon taobh leis a sin, airson tiormachadh. Sin ma-thà an dà bhodach-sneachda, agus a' gluasad air adhart gu na fèidh, agus tha mi a-rithist a' dol a dh'fhàgail aonan, dìreach mar a tha e, agus peantaidh mi am fear eile, agus a-nis 's e donn a tha mi a' dol a chleachdadh. Agus a-rithist aon phìos airson a' cheann, agus pìos eile airson a' bhodhaig. 'S dìreach ga pheantadh. Agus an rud mu dheireadh a dh'fheumas mi pheantadh an-dràsta, 's e casan nam fèidh, agus tha mi a' dol a chleachdadh dìreach cocktail sticks airson seo, is tha mi feumach air na ceithir airson na casan agus cuideachd aonan airson caran amhaich, mar sin. Còig uile gu lèir airson gach fear, agus a-rithist fàgaidh mi feadhainn dìreach mar a tha iad airson an fhear seo, agus tha mi a' dol a pheantadh an fheadhainn airson an fhear seo donn a-rithist, airson 's gun tèid e leis na corcaichean a pheant mi. Feumaidh mi a-nis dìreach leigeil leis sin uile tiormachadh agus an uair sin bidh mi deiseil airson an ath phàirt. A-nis, an rud a dh'fheumas a h-uile bodach-sneachda, 's e aodann agus gàire, 's e sin a tha mi a' dol a dhèanamh a-nis. Agus an rud eile, 's e putannan. 'S nì mi sin air a' bhodhaig. Agus a-nis airson na bodaich-sneachda, feumaidh mi an ceann a chur ris a' bhodhaig, chan eil mi a' gabhail am facal mar a tha iad, mar sin swapaidh mi iad seo. Agus tha dìreach glaodh làidir agam an-seo. Tha mi dìreach a' dol a chur beagan dheth mu thighe. Nis, an aon rud a dh'fheumas iad, tha mi a' smaointinn, tha iad ceart caran fuar mar a tha iad, mar sin tha mi a' dol a dhèanamh sgarfa dhaibh, agus tha felt agam an-seo, 's gheibh mi na siosairean agam, agus tha mi dìreach ag iarraidh loidhne bheag a ghearradh bhon a seo. Nis, chì mi a bheil an sgarfa gu bhith fada gu leòr. Tha mi a' smaointinn gu bheil. Dè mu dheidhinn sin? Gearraidh mi fraoidhneas air cinn nan sgarfaichean mus cuir mi nan àite iad le glaodh. Gluasad air adhart ma-thà, tha mi a' dol a choimhead air na fèidh a-nis, agus tòisichidh mi leis an fhear donn, tha mi a' smaointinn. Nis, sin a' cheann, seo a' bhodhaig, agus tha na rudan seo agam, na casan, agus tha mi dìreach a' dol gan stiogadh a-staigh. Feuchainn nach brist mi iad. Stiogaidh mi a-staigh iad dìreach ann an dòigh sam bith an-dràsta, is an uair sin faodaidh mi an gluasad mun cuairt. San dòigh sin. Seans gu seas e. Tha mi a' dol a chrochadh na bodaich-sneachda, ach tha mi ag iarraidh gu seas an fheadhainn seo. Mar sin. Sin ceart glè mhath. Nis, tha mi a' smaointinn gum faigh mi cuidhteas dìreach dha na pìosan aig an deireadh a-nis. Sin agad e. Nis, cuiridh mi an ceann ris agus nis, chan eil amhaich cho fada sin, chan e giraffe a tha mi a' dèanamh, mar sin tha mi a' dol a ghearradh seo. 'S dòcha rud beag nas giorra. Cha bhi e cho fada ri na casan nas motha ach bidh e a' dol a-staigh dhan a dhà phìos, mar sin. Stobaidh mi seo a-staigh dhan a' cheann. Agus a-nis stobaidh mi an ceann a-staigh dhan a' bhodhaig. Ceart ma-thà. Sin a' chiad fhear, 's nì mi dìreach an aon rud leis an fhear eile. Agus le gunna-glaoidh, bheir mi sròn dhaibh le aon ghrìogag dhearg. A-nis, an rud mu dheireadh, tha mi a' smaointinn, 's e dìreach adhaircean, agus tha geugagan agam a fhuair mi dìreach a-muigh às a' ghàrradh. A-nis, feuchaidh mi ri geugagan a lorg a tha car coltach ri adhaircean. Seadh ma-thà, feuchaidh mi paidhir a lorg an-seo. No rudeigin a tha car coltach ri paidhir co-dhiù. Tha mi a' dol a thòiseachadh le sgian, dìreach airson 's gum faigh mi dà tholl. Agus tha seo dìreach toirt beagan obair dìreach seo fhiteadh a-staigh. Dh'fhaodadh sibh rud beag glaodh a chleachdadh fiù 's airson an cumail anns an àite cheart. Sin agad iad, deiseil. Dà fhiadh. Tha sin sgoinneil, tha mi a' smaointinn, air mullach an teine no rudeigin mar sin. A-nis, tha na fèidh deiseil, ach feumaidh mi dìreach rud beag sreang a chur air na bodaich-sneachda agam airson 's gun urrainn dhomh an crochadh, 's dòcha air a' chraobh agam an-seo. Mar sin, tha mi feumach dìreach air pìos bheag sreang, dìreach airson lùb a dhèanamh. A-nis, tha lùb agam leis an sreang agus a' cleachdadh an gunna, an glaodh, tha mi dìreach a' dol a chur rud beag glaodh sìos, mar sin. 'S an uair sin an lùb a stiogadh sìos air sin. 'S nì mi an aon rud air an fhear eile. Agus sin iad deiseil ma-thà, na bodaich-sneachda agus na fèidh agam. 'S nach eil iad ceart àlainn, 's cho saor, 's cho sìmplidh, 's furasta a dhèanamh. Tha mi gu math toilichte leotha, 's cuiridh mi iad seo, 's dòcha, air a' bhòrd no rudeigin, agus tha mi a' smaointinn gum bi iad seo dìreach ceart air a' chraobh agam. Mar sin.